So sambua cerita rakyat ba ginötö meföna, ba boni da'a ucoba utayangkan ia, ena'ö tobali bahan khöda ya'ita talifusö, ndrege zomasi mamokai dania cerita da'a. Cerita rakyat da'a so darua tokoh. Tokohnia sambua gurifö sebua ba gatua, lafotöi ia böhö. Ba sambua göi gurifö side'ide ba nidanö, ba mbombo si sabölö ide'ide, lafotöi ia hambae. Ceritania da'a, ba ginötö me mate razo si samösa ba zi sambua nahia, ba fefu nono mbanua ba ginötö da'ö me abu dödöra me tamane lö sokubaloi ya'ira. Maka ira niha mbanua, ira tokoh lahalö wahasara dödö ena'ö mufalua ba wanuyu nifotöi razo. Maka nimuncul khöra ba ginötö da'ö, iada'ö me lafili samösa zi tobali calon, ya'ia gurifö sebua böhö, ba labe'e calon si samösa, hambae. Maka lafaohe'ö zura khö ndra böhö faoma khö hambae, ena'ö möi ira ba golayama mahemolu ba wamili razo. Maka fatua lö ofeta ira ba golayama mahemolu banua, tohare khö ndra böhö, möi ia i'ondrasi hambae. Ifehede hambae, imane, "Hambae, hadia so ndra'ugö ba nahau tou ba da'ö?" "Iŵö so," imanö khönia hambae. "Iŵö na sindruhu so ndra'ugö, dakhö u'ila ndra'ugö ua hewisa wa'ebuamö. Oroma'ö ndra'ugö ua we." Maka so hambae ilau manana möi ia yaŵa ba dete gara. Sementara nahia mböhö ba ginötö da'ö no so ia yaŵa ba dete hilihili. Na imane khönia hambae, imane, "Hana amagu böhö, wa itema omasi ndra'ugö na ö'ila ndra'odo andre?" "Iŵö hadia no ofeta khöu zura wogaoni wa mahemolu alua nifotöi famili razo?" "Iŵö moa." "Iŵö ba fatua lö me ofeta ita mahemolu, börö ha darua ita nikaoni wö. Hewisa na talau fatandri sakali. Börö hata zi möna dania, andrö tö zi möi mahemolu." Imane khönia hambae, "Iŵö e amagu böhö. Hadia pertandingan hö?" "Iŵö so sambua lala nifazökhigu sasese utörö-törö, ba hili salaŵa sibai. Ba na sindruhu möi ndra'ugö calon mahemolu, hadia tola bertaruh ita ba wanösö hili andrö?" Imane khönia hambae, imane, "Lau amagu böhö, lö apa-apania, gofaheso manö zomasi ndra'ugö. Ugo'ogo'ö manö." "Iŵö ba na si manö hambae, ba fa'anö ndra'ugö, ena'ö mahemolu gömi-gömi wa'amoluo fatua lö ofeta ita ba golayama, ba talau fatandri sakali ua." Imane, "Lau amagu böhö, khögu göi da'ö." Moa, owai lö na me boni ilau mörö ua hambae, ilau mörö göi böhö. Maka ba zi sara woni da'ö, manalui dödö hambae, imane tödönia hambae andre, "Iŵö hewisa tola bertanding khögu böhö andre? Sementara ya'ia ibua, na fagohi ia, egenau peka-pekania. Sementara ya'o, lö na ine modölö ndra'o wofanö, artinya niperenaigö ndra'o ba lö hauga peka, hauga pekagu ya'ia ha sapekania. Pasti kalah ndra'odo andre." Maka tumbu ba wanera-nerania, hewisa ena'ö tola ikalaisi dania böhö andre. Maka ba zi sara moni da'ö, itaha wa lö mörö, manera-nera ia. Maka muncul sambua ide khönia ba wanera-nerania, ikaoni nawönia hambae. Maka fefu hambae ba mbombo, orahu ira ba zina hambae sokaoni ya'ira da'a. Maka lasofu khönia lamane, "Hana hambae wa ökaoni ndra'aga?" Imane khöra hambae da'a, "Tenga hadia ia wa ukaoni ami. Hewisa ita andre. So zi falaŵa khöda fagohisa ba hili." Lamane, "Hata hö hambae?" Imane khöra hambae andre, "Böhö, mo u'ila mbotonia ebua sibai. Ba u'aneraigö tödögu, na ha sambua ndra'o zolaŵa ya'ia zi ba fagohisa khönia, te ha sapekania ba aekhu ba nao zupekagu wö ya'i. Hewisa cara mena'öa?" Lamane khönia hambae tanö bö'ö, mane, "Ba hewisa menurut ya'ugö hambae, ba harus ma'o'ö da'ö." "Iŵö na si manö me, hadia sara dödöda tola takalaisi ia?" Lamane hambae tanö bö'ö, "Sara dödöda hö hambae." Imane, "Ba mulai boni andre böi mörö ita. Fefu ita boni andre, i'onarai nahagu da'a, tafa'anö ita ba nailala. Ofeta si yaŵa ba zuzu hili, so dania zuzu hili sabölö alaŵa sibai." Artinia tafa'anö ita ba da'ö me. Imane khönia hambae sato, "Hadia maksudnia da'ö wa hambae wa tola tafa'anö ita?" Imane, "Na hede dania ifehede ita hambae, ifehede ndra'o, ba hata zi so ba gandrö dania, ae ndra'ugö baero, ba ombakha'ö ndra'ugö mane, 'Yai wa ndra'o.'" Iŵa'ö ba lau ba na si manö. Moa ba zi sara wongi da'ö wa ine ua, fefu hapae lö mörö ira. Lakaoni nawöra irege lafa'oli ira ba lala ofeta si yaŵa ba hili. Owai lö na irugi wa'amoluo, tohare khöda böhö. Irugi nahia hapae, ifehede hapae, imane, "E hapae, no maoso ndra'ugö sa'ae?" Imane khönia hapae, "No amagu böhö." Imane, "Ba aine, tabörögö, ae ndra'ugö baero." Imane, "Ba lau amagu böhö, ba da möi ndra'o baero." Möi ia baero i'agö dete gara. Imane khönia böhö. Imane, "Hadia tola wa ögohi ndra'odo andre?" Imane khönia hapae, "Uda'ida'i manö amagu böhö, ndrege nirugigu." Imane ba na si manö me. "Hadia no siap ndra'ugö, tabörögö wö. Börö ma'ifu tö so zokaoni ya'ita, möi ita ba golayama nahia wamili." Imane, "Lama gora zokhö manö ginötö, na'ö mane, yahane, yahane." Ia da'ö dania ira talifusö. No aro dödö hapae, börö no ahori tefa'anö fefu nawönia hapae. I'otarai nahiania ofeta si yaŵa ba zuzu hili. Akhirnya dania labörögö wagohisa. Imane böhö, iŵa'ö, "Ba haniha zanerai hapae, hadia ya'ugö ma ya'o?" Iŵa'ö ba börö me ebua ndra'ugö nasa me, ba ya'ugö zanerai ya'i. Iŵa'ö ba lau, da u'erai. I'erai böhö. Imane sara. Dua. Tölu. Irugi zi tölu, labörögö wagohisa. Sementara hapae, no i'agö manö nahania lö si fagohi, ya'ia lö sofanö ia ma'ifu na'i. Ilau mörö wö na'i ba nahania, ifuli bakha ba nahania. Ya'i khöda böhö no ma'ikela wagohi-gohisa. Humugu-ugu danö misisa wagohi-gohisania. Töinia manö urifö sebua, ba feta-feta gahenia manö me, ai, mai cumuru. Sementara hapae khöda ma'igi-igi dödönia. Iŵa'ö ba lau marase ndra'ugö ini. Moa, me irugi sa'ae mulai atage böhö, ifakhölö ia furi. Ifaigi imane, "E lö hapae na." Ifehede hapae. Imane, "E hapae." Moa hapae si so ba gamatöhö zi tebato ya'ia, keluar ia moroi ba nahiania, möi ia baero. Imane, "Hana amagu böhö." Imane böhö, "Eh, hana no örugi sa'ae da'e nahagu da'a hapae." Iŵa'ö, "Moa amagu böhö, örugi wö ya'e ine sibai, urugi göi." Imane, "E ya kao khöu, abölö ya'e ki ndra'ugö hapae. Mosa ide-ide ndra'ugö, ba abölö ya'e ki ndra'ugö." Imane, "Si manö amagu böhö, uda'ida'i manö." Iŵa'ö ba tabörögö wö zui. Imane, "Ba lau amagu hapae, ae böhö." Labe'e zui wagohisa zui böhö. Hapae no ma'e, ifuli ia zui bakha ba nahania. Ilau mörö. Moa zui tebato zui khöda böhö, ifehede zui hapae. Imane, "E hapae, he so ndra'ugö." Moa keluar baero hapae zui. Imane, "Ya'e ndra'o amagu böhö." Imane böhö, iŵa'ö, "E ya kao khöu hapae. Fagölö wa'abölöda ya." Imane, "Ba hawisa manö amagu böhö. Börö ya'ugö zanua ma'i wa abölö ndra'o, andrö abölö ndra'o." Iŵa'ö ba lau. Tafahasu ita ma'ifu. Iŵa'ö ba lau amagu böhö. Me mu'awai lafahasu ira, ifahasu ia böhö, ihalö tenagania böhö, ena'ö abölö ia wagohisa. Maka me no awali da'ö, imane zui khö hapae, iŵa'ö ba tabe'e wa zui. Iŵa'ö ba lau amagu böhö. Fagohi zui ira. Hapae no ma'e zui ifuli zui bakha ba nahania. Moa, aröu danö wagohisa mböhö, mulai sa'ae alele mböhö. Ambö-ambö sa'ae owökhi dödönia sa'ae. Mulai manalui idanö ia. Ifakhölö ia furi ifehede hapae. Imane, "Hapae he so ndra'ugö." Keluar zui hapae zui ba zi so ya'ia. Imane, "Ya'e ndra'o amagu böhö." Da'ö abu dödö mböhö sa iŵa'ö, "E ya kao khöu hapae. Hana abölö ya'e ndra'ugö." Iŵa'ö ba börö me abölö ndra'ugö, andrö abölö göi ndra'o. Iŵa'ö ba hana abölö ndra'ugö na no abölö ndra'o. Iŵa'ö ba ata'u ndra'o ndra'ugö, he na möi öhundragö ndra'o dania. Andrö ya'o göi ugohi manö ndra'ugö. Iŵa'ö ba lau, ba na si manö. Bato-bato ita ua, e. Imane hapae ba lau ine amagu böhö. Hadia khöu ni'ila hapae lö si marase ia bagus. Sa'ai la manö ya'i, ahono ia ba nahania. Lö na'i nihumahe hae hapae. Sementara khöda böhö no ma'e abu dödönia tasi fakholi ia ba nalui göi na nidanö. Me lö isöndra nidanö, imane khö hapae, imane hapae sa, tabe'e zui, tafagohi. Börö hatö ginötö, iŵa'ö lau amagu hapae. Ae böhö. Labe'e zui wagohisa zui. Akhirnya, so dania hili salaŵa si yaŵa, so fatö danö, ibato ia ba gandrö sa'ae böhö, hatö zambu-zambu hatö sa'ae wofanö-fanönia. Artinya ahori sa'ae kekuatannia, ahori sa'ae nosonia, ahozi dödönia göi wa'owökhi dödö. Ifakhölö ia ifehede khö hapae. Imane hapae. Imane zui hapae zui möi ia baero, imane, "Hana amagu böhö." Iŵa'ö, "E ya kao khöu, mo zui örugi zi so ya'o zui. Ya kao hadia lö marase ndra'ugö hapae." Iŵa'ö, "Lö wö amagu böhö." Iŵa'ö, "E ubalu idanö dada. Mate ndra'odo andre hapae. Hawisa ndra'odo andre." Iŵa'ö, "Ba hana u'ila hö amagu böhö." Lö u'ila hö. Hara ndra'o na'i, ba lö wö marase ndra'odo ua sa, imane böhö. Iŵa'ö, ba hawisa ndra'odo ua ndre sa'ae, tebai urugi wö. Imane khönia hambae, iŵa'ö, lö amagu böhö. Harus tarugi dete hili si no öŵa'ö. Iŵa'ö nae, tebai ndra'ode wö hambae. Mate ndra'ode. Na fagohi ndra'ode, lö ukhamö yawa hili ndre sa'ae. Hai sa tola ukhamö yawa hili ndre. Iŵa'ö, na ökhamö dania amagu böhö, ba ukhamö. Imane, ba lau. Udaidai, tadaidai ita. Böi tafagohi sa'ae, tadaidai manö börö ahori tönökhögu sa'ae. Imane, ba lau amagu böhö. Labe wofanö, hatö zambu-zambu, hatö wö'ö ini hanu-hanu mböhö. Irege sa'ae idöni laerenia, sa'ae idöni mbetu'ania ba danö sa'ae wofanö ena'ö tola ikhamö nahia si no ihonogöi khö hambae. Khöda hambae no ma'e ifuli ba nahania bakha möi lau mörö sa. Moa, owai lö na ahatö irugi yawa dete hili böhö. Tegulu ba danö khöda tu böhö, akhirnya lö sa'ae, tebai mofanö ia. Lö mofanö sa'ae, tebai sa'ae. Lö ye bakari. Ifehede hambae. Imane e hambae. Keluar hambae. Imane, e amagu, hana? Iŵa'ö, tebai böi ye ndra'o. Hewisa lalada ena'ö tola tarugi yawa? Iŵa'ö, tabe fagohisa na amagu böhö. Hata zondrugi ba da'ö, ya'ina zemöi, börö kan pemilihan razo wöi tandre. Iŵa'ö, mengalah ndra'o. Tebai ndra'o sa'ae. Iŵa'ö, tabe ma'efutö ya'ina amagu böhö. Hendre so tarugi dania, ba gatö dania tabatogö ita. Iŵa'ö, marase ndra'o be hambae. Marase ndra'o be me. Iŵa'ö, lau amagu razo, böhö. Börö ya'ugö zanuma'ö ma'e. Na lö u'o'ö niŵa'öu, ba ata'u'ö ndra'o. Iŵa'ö, lau ba na si manö. Ba tabe ma'efutö ya'ine, tadaidai, hendre rugi nosoda. Moa, ibörögö zui, isöbi-söbi mbetu'ania böhö, hatö sa'ae ma'i-ma'ifu, tela ha'uga beka tö ya'ine ua, ibato ia ba gatö sa'ae. Ifehede hambae. Imane, "He hambae." Moa so khöda hambae yawa ba dete hili-hili. Moso ia yawa ba hili-hili. Ifakhölö ia tou, ifaigi tou hambae ae böhö. Imane, "Hana amagu böhö?" Iwe so ndra'ugö, iwe ndra'o yawa ba dete hili sa'e no urugi, ara no urugi khöu. Iwe nae, kala ndra'o, mate ndra'o ndre sa'e. Hawisa ndra'odo ua reha hambae, mate ndra'o. Iwe, ba lau amagu böhö, ba na mate ndra'ugö ba hana u'ila khöu da'ö me. Artinya ya'odo ini ua lösi marase, no urugi yawa hili i. Imane, ba si mane da'ö hambae, ba ya'ugö zemöi mahemolu ba golayama, ya'ugö razo, kala ndra'o sa'e. Si manö ceritania, akhirnya da'ö zemöi razo ba ginötö da'ö, hambae, urifö sabölö ide-ide ia, ba böhö sabölö ebua, ba kala irege la'o zemöi ia calo pemilihan ba razo ba banua ba ginötö da'ö. Akhirnya, ofeta ba golayama, hatö hambae zemöi. Lasofu khö hambae, lamane, "Hezo mböhö?" Lamane, "No mate ba dalu lala, lö ikhamö ndrege zi no ihonogöi." Andrö omuso fefu dödö niha mbanua, lamane, "Ba ya'ugö razoma ya'i hambae." Ndrege da'ö ceritania ira talifusö, artinya, cerita rakyat da'a oya sibai gunania, tetapi dakha tahalö sebuah makna moroi ba cerita da'a, bahwa kadang-kadang niha ba gulidanö andre, ipandang ia no ebua mbotonia, ipandang ia no so khönia harato, so gokhötania, maka kadang ianggap sepele niha kecil, niha si lumana, lö sa'ae ihargai niha si lumana, sehingga irege na so zemöi manandrö tolo khönia icipa baero wöna'i. Ifofanö, ba kadanö ilau mane dulo, ba kadahö iduhö mbagi nora. Nah, da'a sebuah bahan renungan khöda bahwa jangan pernah merasa bangga terhadap apa yang kita miliki. Misalnya, so gokhötada, ebua mbotoda, onekhe ita, maka jangan pernah merasa bangga dengan itu, jangan merasa, merasa hebat ita moroi ba niha tanö bö'ö, apalagi na ta'ila nawöda lö isöndra gönia, ta'ila nawöda lumana ia. Artinya mari kita saling memperhatikan. Börö lö ta'ila fa'auri ba gulidanö andre, artinya no itentukö Ama. Artinya kadang niha sebua tobali ide-ide, ba niha side'ide tobali ebua. Artinya niha si no, sinanea la'andalkö tobali mena'ö razo, ba hiza, Ama no itentukö, akhirnya lö tobali ia razo. Niha si lö moguna, niha si lö termasuk nilai ia ba gotalua nawönia, ba börö wa'ahakhö dödö Lowalangi khönia, ba irege tobali ia niha si terdepan. Ndrege da'ö ceritania ira talifusö, saohagölö, ya'ahowu zi bongi. Amin.